जानत नाई बे, अब ओका तोहका सिखावे के पड़े। अच्छा रहा तो ज्यादा अखड़ ना मार, काहे कि हट जा, बहुत भेजा एकदम खराब कइ दे। हम जाथे सीधे अब इनका घरे ले आएंगे। हटा, हमरा रास्ता खाली करा, बस हमसे बहसबाजी ना करी बे। मतलब तोहका अब बस खाली धुना धुन लाग। हाँ, मैं धुना धुन लाग बस। अरे इतना खेत पड़ा बा, सारे जाए गोली खेलते हैं, पागल सारे कहानी के यहाँ। बताई कहाँ ग, लड़कियो हमरे सारे शादी बियाह कइ देहे, अउ पता न कहाँ उड़े बा। कहाँ गए डंगरा? ए डंगरा, कहाँ गए रे सारे डंगरा? चली घरे देखी बाबू, हमरे माना है ना, एक ठे मेहरारू बा, नैहरे में बा। चलते देखी थे, अब बना होइ, खाइके चाप से। बाबू सबने कहे है, एक ठे मेहरारू बा अउर वह इतनी खराब मेहरारू पाई है, बताओ नैहरे में बा। लेकिन हरामखोर हमे मेहरबासा बनाए ले, लेकिन आज लियाइ के आई चाहे जौन है, बाबू सबने कहे। बाबू, कैसन झुरान है? के झुरान है? खाना बना बा। अरे यार भाई, खाना खाए? कहाँ रहे रे? आँय? खेलत रहे। खेलत रहे? तोहरे समझ में ना आवत, मोहे का, कहाँ सारे नरम, अरे भाई, अरे बाबू, अरे बाबू, अरे बाबू, मारा जिन। अरे बाबू, ना हो। अरे, निकल, निकल। अरे बाबू, नहीं। निकल। नहीं बाबू, निकल। नहीं मारा। निकल। नहीं मारा। अरे। बाबू हो। सारे लुकाते हैं, खेतवा में के जाए? नाही बाबू, हम मत मारो, हम मत मार बाबू। अरे राम हो। निकल। अरे सरवा, ई तो दबाए दिए। तो ना बाबू, सारे मारा हाथ गोड़ तोड़ देबे का? नहीं बाबू। जान ली है। नहीं बाबू, मारा जिन, जिन मारा। अरे, तो गोड़वा तोड़ देबा, नहीं, मारा के मुँह में। नहीं, मारबा, हम निकलम ना। खेते में चले, चल। खेते में। सुनिया, सुनिया, कहाँ है यो? करे तो एका समझाए ना सकते, सार मोगलाई कर तुम गोली खेलत बा यार, और घूमत सार, पागल है का एकदम? ऐसे बाटे, भले मार दो। एक लिया जाए खेते में सारे, खटाव घाम में, साथ आवे, गाँड़ एक फाटे। ऐसे सही है, भले मार दो। चलो खेते में। चल एक लिया, एक सारे के बतावा, हम काकर बोए है, सारे पागल है का ये? मुँह हुर दे मुँह में। हम जाबे न करबे सितार बाबू। कितना जाबे रे? मार फिर मार ना। पकड़ सारे, नहीं, पकड़। चलो, चलो, चलो। पकड़ के सारे के गाड़िया में डाल दी रंद। चलो। चल सारे खेते में चल। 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 चलो, चलो, चलो। चल। चलो। अरे, समझ में ना आवत है। चल। चल सारे उठ, चल। चल। देखा बाबू मारा था इन्हें। जिन मार रे, जिन मार लाई, चली सारे काम करवाई। चल सारे, उतना बड़ा खेत में चल, पूरा निराव। सारे घूमत है, घूमत है। हाँ? हम जाब ना। एका सारे के ड्रम में भर, ड्रम में भर। चल सारे, चल। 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 इतना बड़ा खेत बचा। चल सारे, चल। चल, चल, चल। अरे इतना खेत पड़ा बा, सारे जाए गोली खेलते हैं। पागल सारे कहानी के यहाँ। पूरा खेत अगर ना निराई क आया। अब हम जाते मारना, फिर जल्दी गोली खेले भाई। अब की भागी नाही बाबू, तू जा। मार मुआ देवन का तू जा। बहकावत है। अब हम फिर कुटवाए पे होगा बाबू से। तू जाता है यार, जा बाबू। जाई का हो? देखत है तोहर सारे कानूनबाजी। जा, हम कुल काका निराय के ऐसा सेल कर लेब, जा। जा तू जा। चल ठीक ये रे। है, जाई चल। भाग, भाग। निराय रहना फिर मार खा, अरे अबे घरे आया। टूट गया वो डंग रही है। सरता, ए सरता बिटिया। हाँ मम्मी, का बुलावत हऊ? अरे बिटिया, तोहका तो आज शादी बियाह कइ दिहे हम, तोहका अपने घरे रहे के चाहे कि यहीं रहबू? मम्मी, मम्मी, आज तू सही बात कहत, इहे हम कहे चाहत रहन, तोसे कहि ना पावत रहे हैं। हैं? हाँ। कौन सही बात है, हाँ? मम्मी, तू सही बात कहत हउ कि जाए ले आवे। हाँ, तब बिटिया, तब जा, तू लिए के आवा, तब। हाँ मम्मी, सही कहत हो, अब जात हम लिए आवे, नया जमाना के फैशन चलत बा। हाँ, आज हम उनका अपन नया जमाना का औकात दिखाई दे, हाँ, जा। जा, लिए के आवा। मम्मी, का तै कब्बे से बड़बड़ बड़बड़ नाधे है? अरे, तू का जाना, तू तो हर एकदम अहदी और नए जमाना के हुआ है, वो पठाई दिया बिटिया के, जब दमाद ही गया है। अरे मोरे राम, ई कुल कैसे कुल होत, हम समझ ना पावत है। आए 2000 तक बुहाई के जमाना है, जानत है? अब नया फैशन चलत बा। 35 के जमाना चलत बा। अरे मोरे राम, ई कुल का करत है, हम समझ ना पावत है। अरे तू बहल्ला है, वही पार हाँ, है। बहल्ला है, तू काम बहल्ला लागत है। अरे वही पार न हो तू। हाँ, तो ले, भेज दे, हम ले जा लिया, हाँ, हमको मत कर दीजिए, दे, गाय हम दमाद ले लिया, जा। जा, कौनो करे को तो सब करे। जा। समझ में ना आया, जा मारे तू, तो सब जा, जा, टाइम तू दे दिया। एकदम मारे हाँ एकदम हद मचा दिए है यार। वही पार वन की ना हरदम घूमत गया तू। हइवा धरू के आज बताइत है कि उ लतियान लतियाइब घर में लियाए चल के ना, तो ओटके से बाहरे चेहरन चिन्हाए। मुँह फुकौरू यहीं काम करे के चाही, आज वहीं काम करे गए हन, आज चलित बताइत है। चलित है आज हइवा धरू के बताइत है कि लइ आइब, लियाए आइब, घर में उ हुरान हुरब ना, उनका समझ में आइ जाइ। अरे पहुँचि गे है, अब चलते हैं इनका बूढ़ा बूढ़ाउ क आज हम बताइत है कि मारे एकदम बेकार के पहुँचि गे है घरे। आज इनका बूढ़ा बूढ़ाउ क बताइत है, जब मारे एकदम बेकार के धई देहे, बलाई बलाई ही एकदम मारे हन, बही पार बनाए देहन, कहूँ खीरा काकर तोरवावे, खेते में करवावे, लवंडी लखवावे, आज घर में इनका वो हुरब ना, उनका दिमाग सही। का बाबू, का चाहत है तू? अरे, ई का हो रे पतोहिया? का तू चाहत है? ऊपरा चढ़ लेबू? अरे, वहीं चढ़ी ऊपर तोहरे, और का जानी कहाँ चढ़ लेबे। हाँ? का जानी कहाँ तोहरे चढ़ लेबे। बेटउवा के ऊपरा चढ़ा, हमरो ऊपरा चढ़बू? आजकल बुढ़वे के जमाना बा, बेटवा कोनो रवा आवे, आई लिया के जाबे। ये का लिया हम भाई? अपने दुल्हा के लियावे, और हम क्या कर लिया, तो हम का भाई कर लिया? कहाँ बा बेटउवा हमार? तोहार दिमाग खराब बा का? बेटउवा अपने के लियाए के रखे है, पूछत है हमसे। आहे लियावे, कहि दे से विदाई कर दे। अरे मोरे राम, हम तो भुलाइन गे, हम सोची तोरे लगवा बा वही। लागत बा माइंड तोहार खराब होई। माइंड ना, ऊ संझवा वाली भाई उतरी नाही ना, काहे तो खेतवा में भेजे रहे। तो लिया का है, ऐसे हमार मनसेधू बिगाड़ देबा। अरे हाँ, बतावत है, बाप पिए, बेटवो पिए। ओका खेतवा में भेजे रहे भाई, सार लौटा नाई न, सोनियो गई रही, पता नाई उहो कि नाई। कुछ ना जान, हम लियावे आहे, तू विदाई कर, हम लिया के जाबे। अरे त का इतना ऐंठत हो? तू आओ टिपी टिपी बोले, टिपी टिपी बोले, ना खाए तू कंटा तो जा, बाप और धिया तो जाने एकदम उभा है। विदाई ना कर, तू यहीं रहू भले, अपन में विदाई ना करबो। दूनो जना क गटइया दबाए के लिया जाब, देखाई देब तोहार भौजाई कैसे है ये। देखी थी। विदाई ना करे देबो। जात हो कि ना, तो टिपी टिपी बोलत हो, जान से भागा। ना जा पाई। अरे, तब ये चढ़ी चली आवत हौ, बिटियो के मारबू हमरे, आय? अब बिटिया का भाई, तू कैसे हूरब, जाना कि नहीं? अरे, हमें जानत नहीं है तू। तो का बताई, कैसे का पतो बुढ़ापा मार एकदम गायब कर देबे। अरे, का बताई? जा सीधे विदाई करा, हम लिया के जाबे। कहाँ गा सरवा? सरवा तो बिलवाए दे, जवन जवन पतोह लाए, सार मरवाए डारे हमहू के। कहाँ गा सार? बतावा सरवा का भेजे रहे। अरे सरवा, वो देखा सारे के, आज तो बेटा मार खाया। उठ सारे, उठ, उठ। सुनात ना हमारे रे? कौन है? सारा ऊ कवन है? मारब सारे, मुँह फाट गया तोहार। पगलान है सारे, यहीं आए कोलरा, इहे निरावत है रे तै? हम कही भूत आई। भूत आई के? हम तोका भूत नजर आवत ही? हैं? का भा, का मौत करत रहे? सारे पतोहिया आई बा, पगलवाए बा, पूरा तांडव मचाए बा, तोरे बहिनियो को मारा तो हमहू को मारे दो तीन हफ्ता। हम ना जाब, हम भाई, बहुत मारत, बर्तन धोआवत हमसे। अरे सारे तइ ने चलबे, का बताओ तो हम जाई मार खाई लाठी साहब? हैं? ए बाबू। बियाह कइ सारे लइ आए है, तो इहे कुल क रोग बा। तू ही राख लेता ने। हम राख ली? तोहका सारे समझ में ना आवत बस, हम राख ली, तू का करे है? चल सारे, चल। कहो बाबू। हाँ। रहाई देते राजू। कस रहाई दे रे? हैं? गोड़ा में जे आवत हूँ राजू हम। ताही से? हाँ। अरे राम, सारे आज बतावत है, बियाहवा करत की ना बताई पाया है, हैं? तब तो दहेजवा लिए चाँप के धइ लिहे ना। अरे सारे दहेजवा लेहे रहे, सारे तू, तोहका के थाताई हम पाले पोसे रहे। बड़बड़ाए बुलेट ले। चला, चल भाई। चला, सारे चाहे जवन बोल ले। भैया, ए भैया। का बेटी? चला भौजी बुलावत ना, खतने पे लतिये ये फिर मैं सुन के। हमार बिट्टी जाए क ना मन कहा बा घर। और कोई छोड़। देखत तो है, मारत है, हमें बाबू क मारत रही है। कहत रहे जिन करा, तोह सबे बियाह करा, हमा फँसाय देत गया। ना तो मैं सब दिन मरी, मैं सुन का करबे। चला, चला भौजी। ए बेटी, जिन लिया चल। ना, चला। ए बेटी फुरै। ना, ये फिर मरी है। हमहू क मारे। मतलब। ना बेटी। चला, चला। ए बेटी, जाए दे। ना, चला, ना जा। आवे है ना, तो हमें बाबू क मारस इतना, आया नहीं कि, चला जा। बेटी रहाई दे। चला। बाबू कहाँ गए? बाबू आवत है। हैं? चुप, चुप मारो। ए भाई, ये केकर बरात जात होई? केकर बरात जात, भौजी आइन लियावे और केकर बरात जात? अरे सारे तइ केस दुलहिन बना है रे, दुल्हा है। हैं? बाबू, आज विदाई है हमार ना। आय? हाँ। अरे सार मेहरा का एकदम। का रे केस तइ सजा है? ओका आवे क चाही कि तहीं, तइ केस जात ह? अब हम ओकरे साथे घरे जात, विदाई होई, हमार जात के सजा है। जा सारे, हमार नाक डुबोइ देबा। बतावा बेटवा। हाँ बाबू। कि हमार नाक कटावत है। अच्छा, हे बाबू, अब रहत बतिया, बहुत ज्यादा टाइम लगा था। चला, आओ, चला। ए यार। अरे, तो रुकबू? रुका, ऐसे। पहले चाचा से मिल ले रचा। अच्छा, मिल ले, जल्दी करा। ई तो बड़की जज साहेब भई हैं, आय हैं। हे बुढ़ऊ, ज्यादा जिन बोला। का मुँह हूर देबू? हूर तो देबइ करब। अरे। देखा बाबू, गइसे यार, अतिक हम देखा थे बाबू, अइसे हाल बा। तू ही है सारे कुछ बढ़ावे वाला, है ना? अगर एका नइहरे में ना छोड़ा त इतना खराब न भई होत। हाँ, चाचा, का चाचा हो, ए काका। चाचा का पहिले ही। काका, अरे अइसे ही है। अरे काका हो। अरे काका हो। ए बेटवा, अइसे ना हो। काका। पहिले हमार बतिया समझ। काका हो। अरे, अब काका हम जाब नाहीं। हाँ बेटा, सुना पहिले। जमाना पहिले दूसर रहा है, अब जमाना दूसर आइ, ई बात है। ए काका, हमें मारा थ लाते लात, बर्तन धोआवा थ, हम ना जाब काका हो। अच्छा बेटवा, अइसन बा, तबो जाए पड़े, जमाना बदल ग बाटे। हाँ, जमाना बदल ग बा, जाए। काका, तब हम जात है जाना। जात है बेटवा? हाँ, काका। जात है? बाबू सुन ले, जाए। हाँ, बाबू उसमें। बाबू। हाँ, बड़के भाई। अरे बाबू, जात है, जाए। बाबू, जाता ना सारे। ए बाबू, कुछ पइसे वइसे दे देता ना। पइसा नाहीं है सारे। सुरती सुपारी कइसे खाए पाए? ए, अरे सुरती सुपारी ज्यादा पड़ी। चल, एक घर में से जाए पइसा। देखा काका, मारत बा। काका, हम जाए। बेटवा, अइसन बा, सुरती सुपारी तोहका ताईं हम चुप्पे चुप्पे लइके आइ दइ देवा करब। काका? हाँ। तो आप भैंसिया सब के चराए दिहे, तो अउर के जाए, हम तो जाता ही काका। लौट गया, चक्कर आया। अच्छा काका, हम जाई थे। हाँ? हम जाई थे। हाँ, जा। जा बेटवा, जा। देर होत बा। चला, बाबू कहाँ, काका, गए? हम खड़ी है, अब राहत बहुत ज्यादा मिले है अपने काका औ बाबू से। देखा काका, अइसे यार। बाबू। बाबू बिदाई कर दे, हम जाब भाई, ज्यादा बाबू देर हम खड़ी न होइ पाई। हमें रहाइस नाहीं न। काहे, टाच पकड़त बा का? अउर का? ए बेटवा, हमरे कुछ बा नाहीं, ला गुटका दू ठे, खात चला जा। हाँ, ठीक बेटवा। इहे बारे ह बाबू, एकदम इनके लतिये खराब कै देहे ह एकदम। हाँ, लतिये। अउर का? बड़ी नीक बा। अउर नीक तो बटबै करे। ई तो इहाँ गुटका दिहे जात हैं, मावा दिहे जात हैं। रोजिन बिट्टी, रोजिन जात है, चला, फिर आए। आज बहुत बिट्टी सब दादा से मिल लिहा, चला। ए काका, काका, काका। अपने टकवा कहीं तोड़ के जाए। जा, जा। ए, बानी सोनिया। जात अही सोनी बिट्टी, अब देखू घरे, ठीक बा? ठीक भइया, रहो, तुम जा, ठीक से बर्तन सब माँजे, जाए। तुहूँ कहत हउ बर्तन माँजे? ठीक बा, तू बहिन हउ, अइसे बोलत हउ, ठीक, जात हई। जा तब बर्तन तुम माँजे। देखा काका, कहा थई बर्तन उर्तन माँजे। हे बेटवा, जौन कुछ होए, जमाना बदल ग बाटइ। 2035 में अब सादी तोहार होत बा। अब पहिले रहत रहा है ना, पहिले रहा कि जौन बाटइ बिटिया वाले दमाद हेरत रहेन है, लड़किया हेरत रहेन, अगर अब सिस्टम बदल ग बा। अब खुद लड़िका वाले खुद हेरत हेन बिटिया। अब तब हमें बेटवा, बेटा कर दी है। हाँ, बेटवा सिस्टम बदल चुका बा। अब जइसे जौन कहिए उहे तोहका करे के पड़ी। ठीक बा काका? हाँ। चल, ठीक बा। जा। बाबू, चलते हो। चला बस। जा। चल। ठीक बा बेटवा। हाँ, काका। जा। अउर कायदे से रहा। ठीक बा, अउर ठीक ठाक से रहा। हाँ? जा। तो ई साया वाया धोवे के है, हैं? बहुत मार दिया। काका देखा, का कहा थ, साया धोए। हाँ। वइसे धोआवत है। जौन करे के पड़ जाए तो ओकर ठीक है। हाँ। सोनी बोलत है। साया धोया, ब्लाउज धोया, कुछ धोया। हाँ। जमाना बदल ग बा। जा, बेटवा जा। देखा दुलहिन, अइसन बा, हमार बेटउआ जौन बा ना, बहुत ज्यादा कुछ जानत नाहीं बा। अब ओका तोहका सिखावे क पड़े। अच्छा रहा तो, ज्यादा अखड़ ना मार, काहे कि हट जा, बहुत भेजा एकदम खराब कर दे। हम जा थे सीधे अब इनका घरे लिआए के। हटा, मतलब हमरा रास्ता खाली करा बस, हमसे बहसबाजी ना करा बस। मतलब तोहका अब बस खाली धुने धुन लाग बा। हाँ, हमें धुने धुन मतलब लाग बा। मनसेधू पाइ गइउ, अब केहू कुछ सुनबू ना। नाहीं, हम केहू क ना सुनब। अब हमें रहाइस नाहीं न, अब हमें जाइ दे। रहाइस नाहीं न? हाँ। तो मनसेधू बहुत, तू जा तब। अब रास्ता छोड़ा। लेकिन देखा, एक बात जान ले, ज्यादा परेशान जिन किहू, ठीक बा? ज्यादा परेशान जिन किहू लड़िकवा के हमरे। अरे घर चलन के कसर हम निकालब, तू रास्ता छोड़ा, भागा। चलो ठीक है। चला, एकदम बहुत मूड खराब के, घरे चला, तब तोहका हम कसर निकारी थी।